Hello, Mising réngam mépungam léi sang séna sapai kumríksudung. Silo aipé médírkanné kobor ko ngo bomna abil gítakku. Dhokuakhana Amguri émnam dolung dokké goru bepar mokapé gígéla, gíangkuma émna tatpadung. Ngolu érasé aipé opandak. Pila édém bepar ko mola, édémpé goru bepar ko mola dungai. Édémpé bepardém monamé silolopé 2 bosor ko, 3 bosor ko idakbong. Kunadé kabeng mílo, ngolumé bona bombiku mílo idak. Mane je kodom payé mílo mane kobor lagida. কিন্তু সেইটোৱে আমি জনাইছোঁ আজি যে sékai jodi bím mabeng mílo, ai, so nombor ko biyé, aro nombor. Réngam, takam réngam kumríksudung Abutani milia obu. Silo ngo dung Dhokuakhana Omraguri dolung ara so, sé dolung arang sokké, silo prai 10 din ko idubo émdak Dipok Pangging émnam tanidé Lokhimpur Bongalmora bojarolo goru kokapé gígéla supak lopé gíangkumala buluk érasé aipé médír mésola silo aipé ogo banggola kapgola dung émna ngolu tatbeksudung. Émpila buluk érasopé achoko ot kobordém langkapé émna gídung. Odokké bíkké sé bíro, anné, abbo appíngé, amo yéngné appíngé silo médír mésola aipé dung. Odok érasopé gíadung. Kato, sé buluk éradé, odokké sé buluk érasokké mélokonnok, prai 10 din ko idubo émda buluk érasokké tanidé yongnamé. Odokké bulu dekko sé, odokké bíkké bírodé sé dung. Odokké accha no lukutoka, nokké kai jitu Dipok Pangging, bí okolopé gígéla kapé bí yokkan, ukum sokké édílo gílenkan, édém achoko no luto. Kumríksudung Mising Abutani milia kolopé. Odokké bí lupé lumílo bíkké yongnamdé longko géné 16 September Ukrubar do bong yokkang. Sokké bí gílennamdé sémpé ngolu okosin kamang. Bí ngolu éraso abíngné owéai. Odokké ngolu érasé aipé opandak. Pila édém bepar ko mola, édémpé goru bepar ko mola dungai. Édémpé bepardém monamé silolopé 2 bosor ko, 3 bosor ko idakbong. Sémkuna bepardém mola érangémé ayopé kangkanopé turra dobo dungai. Odo longé do kapé ikasém bí Lokhimpur Bongalmora bojar bopé goru ko bomna koka bígéla. Bolokké gídakkudo, Lokhimpur town olokké. Bulu aumko gítakakui bolokké. Odok aumko gídakkudokké majot do, traffic point phone olo. Tripol lagi mokomang émna, bikedém. Bike dungné tani rajo dubbatdak do. Bol anyiko dupaka. Odokké bulu bikedém tolanggéla malasudak do makapé kaminsukumala. Édé bike dungné tani dokké mobile line switch off daga émda. Néngga kaminsulatokuma. Ladun néngga do siya mudela apin dol dung émnam ko pongo kintuto. Édé bík jitu apin dojon tanidé okai bokké, Koyem sapuri bokké Sudor Dole émdagai. Odokké bínyi apin doko dokké gípan gíransula yokkang émna ngolu supak lopé dori luladu. Karon kapila mílo bík bike dungné tanidé índa Gilaguri dokké Luhit Hondi ko émtak. Bík lubikunamé ngolu tu olo gímínné kama. Bík lunamé téngéla démpé, toito démpé dong. Tanidé yokkang émna supak ngolu mane kinna dubo, mane supakpé gíangkumala. Ai, pun ka kobor okosin kama. Oh, kama. Odokké bím makunam bibostadém kapé kapé nolu ikabon, édém lukutoka. Bím makunam bibostadém ngolu sémpé ika. Dekku gígola sémpé Koyem sapuri bopé gíla makaku. Bongalmorapé ajon arum mépé phone golai makaku. Odokké okolosin mabekkumala ngolu tanang olosin jugajug ém itakbona. Itak. Accha, police okkom émdan? Police kapé édémpé yokkan émna buluin todontor ko idík aménam kona itoné ejahar kono dakhil ika, Mising honggoton okkailopésin ganggéla. Mane TMPK, MMK, bulusin ajjouk hohai jitang kono lum igéla dém pita kai. Bhaiti mili dungné hai ita kai. Kiba Jotin Pegu ké kaidém na. Biju Pegu. Biju Pegu. Bulu appíng hohai jitang igél mane police ol jugajugdém. Kédang sé dung, odokké bíkké owé, odokké bíkké owé aipé silo médír mésola dung, awdém actually odo bepar mokapé émna gígéla. Bongalmora bojar olokké supakpé gílatkumala aipé médír supak dung. Odokké supak bíkolok achoko agom pinyoko tatpopé. Bí agomém asin badukla bí lulungai mang émdaggomsin, bíkolok agom pinyoko achoko tatpé kapé. Ajjoko no, yayo no ajjoko doidém, nok awdé édílo supakké yongnamé édíko kabon, kedin ko idubon, édém ajjoko lukutoka. 10 din ko ikabong yongnamdé. Odokké supak ngolu mabekkuma, kako botbama sémpéna émpé pékar. Supak okkomna nolu lulígyén sé raijolopéna, sékai kabeng mílo bím kapé ipén? Raijodé kabeng mílona, ngolumé bona bom. Supak sé ngoluk Dimolguri ancholik ara sok ngoluk Dhokuakhana jila committee lok TMPK vice president ngoluk Sanjeev Dole kai bí dung. Odokké bím kolukutoka no tu sé, ponchayat arang sokké buluk dolung kérang sokkéi, odokké Dipok Pangging bína édílo gílenkan, odokké bí yongnamé édíko ikabon, aro bík magappéna bibostang okai nolu dol honggoton kapé kapé ibodung, édém ajjoko lukuti. Sé airupé médírpénam doying ko, jihetu sé érasé okkosin tama, opandak. Gotike édé koda bína owé bí mane érasém jenetene solai lungai, bepar kumar ko hitu hitu ila. Kintu bík yongnam kobordém pala ngolu appíng médírdung. Émpila érasé lubiga longé ngolu police olo gíbola, এজাহাৰ এখন দাখিল কৰিছোঁ, যাতে ক'ত kapikan. Dok érasé honde korise je konoba sékai ba moke duji, dopsong ba okolai dokai ba dokai duji. Age pise édém kimangai, jihetuke bulu goru ém kodak akou gílalangkula éraso mane gíadakku. Teneke prai aji 2 bosor 3 bosor bí érasém solai ladung. Kintu supak yokdak puro ngolu médírdung. Kapidon kot sémpé gípénam pika ké ngolu honde dona je, sim sura do, okai poribesh poristhiti aima. Aima. Hoito dopyong ba okai dokaidé mane poisadém kabola. Bongalmora mane émna lukunam ngolu mane bikekkoi honde do. Aru honde pénam pidu. Bongalmora to appíng kinda. Bolo miya je gom নাই। মানে অন্য বিভিন্ন ধৰণৰ। Gotike émpila mane hoito bím poisadém bikekkoi langkula হয়তো কিবা এটা কৰিব পাৰে। Pare. Gotike ngolu দল সংগঠন হিচাপে যি মানে কৰণীয় কৰ্ম সেইটো ত'ত, অ'ত য'ত মানে যে অন্যান্য মানে ngolu ancholik phone dung. Je kodom payé mílo nolu kobor ko dukh lagida. কিন্তু সেইটোৱে আমি জনাইছোঁ আজি যে sékai jodi bím mabeng mílo, ai, so nombor ko biyé, aro nombor do mane phuna phuni ila. Érang jetiya émpé kaptaksul dung. আৰু আপোনালোকে চবেই চাইছে ঘৰখনৰ অৱস্থা নাই। Gotike bím mane pangku mílo ngolu dhonnobad jonam aru appíngména. Gotike sé nok jugedi ai, ba sé mane channel so jugedi, bím mabokong mílo ngolu appíngé mépoyé. Jihetuke érasé enekua kosto luné mane lupéna kamabo aru. Kabla আন এটা উপায় অৱস্থা নাইকিয়া হৈ আছে। Édém nang lu. Thank you. Asok sé doying appídém Dipok Pangging ké anné, odokké bíkké, sé bíkké bíro, odokké bíkké sé dolung, ajon arum, dol honggoton appíngé supak request dung. Takam réngamém request dung supak Dipok Panggingmé okoloi nolu kabekdaggom. Video sém séko séko kala duji bulu. Kapé idaggomsin, sé photo sém na, sé contact number sém kanggéla nolu okolai Dipok Panggingmé kabekyé mílo nolu achoko émdaggom kobordém bibiyépé émna takam réngamém mélígéla. Éksordanna kumnégémsin magapkunam ager tarudém takam réngamém gerboyépé émna lulíggéla siloké video sém sogolong médégong. Sa. Bye bye.